Oh yes, nkugwate ugeni narua intuku ya kiumia na imbije show ya The Cietu, The Cietu Show. Kweja kuga The Cietu Show itagukinyira narua. Indi o kairi ndina karugano. Karugano gakanini kana karugano gagakui. Na bado ntauma Tharaka, ndi o Tharaka no nkuthoma. No ngwita gucwa mantu ina twaumire, turi bau, ni mbio kana i bau twamanire nabo naria twaumire, na kwi karugano kangi ngakuretera, kenda ngi nkurukirire ndethira mukuru ungi uri au. No kumbiraga angi nkuriungite ati baumire Shungwaya. Na kwi ringi mukuru ungi witagwa Doctor Mwithimbu, niwe ambire twaumire Shungwaya. Na inkwenda kwambiria mubango jwa gucwa aria kungwa twaumire. Nontu kwina mantu jamaingi na kwina kiria kwina ngono nkurani nkurani cia kaumo ka Meru, na nkenda tugwatanira na ugwe o bado kiri mubango juju jwetu jwa kwaria mantu jetu ja kiuntwire aja kiri Facebook, kiri YouTube na mitandao ingi. Shungwaya, Manda Island, na kwina iku ringi nkuthoma rikuga, "All the Bantus originated from the Nile Basin," na no, I mean, kwina ukumba kwithirwa ati Ameru bethirwa ibo bari the Mero kana i Meroe, baria bari at some point bari pharaohs ba Egypt, na mbere ba pharaohs bari soldiers baria ba protectaga the Egyptian interest. Na Egyptian interest ndimaanisha the Black Egypt, ti Egypt iji ingi ireja ico ico. Kwou tukagwatanira kiri mubango juju, tukenda kumenya kaumo getu kongwa, kana inya twarigwa kumenya ikariku ko kongwa, tukomba gu explore tu bairi ugwe na uni, theories iria cionthe irio, na tugitaga imwe kwa imwe, alafu kuumira uu nagwe ukaumara inya gwe ukomba gwita kuthithia research yeku, based on what we'll be able to collect and share. Indi nandi tutikarie muno. Narua ndi aja uju ati zero altitude pressure. Itagwa ati atmospheric pressure aria ithairwa i zero. Na indi tukacokanga studio, twigue rugono ruria utwire wiji. Indi uria ukurugona, ai, moto, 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 moto. Moto, nandi na kanyomora uri inya kwareja kirimarimo. Of course, nyeni mpendete ma, I mean, ngono ciina irimarimo. Kou karugono gaka kena kirimarimo, na ndagonere ko o uri ndari Tharaka gwita kwona kibuka kiri iri cia Meru. Na inya kavideo kangi nkuretera, inya naro nkwona shrine ingi cia antu ba kuma Digo, ba Mijikenda. Nandi, twite uri o nkinyo ni imwe mwanka Tharaka. Kwanza ndai. Ndagwata. Iyo ona indio utowe chuchungu. Ntamburi. Ntamburi. Kuuja kwa mbega ngagwata kamuntu nkamwinjira kiarani nkamwira nkamukundia iria ni bia ndakimukundia. Atauga. Ndagwata. Ni muthaka athire agura muka. Ongera kasauti kidogo. Otia umutaurire rutairo rwa kiorio. Yo nani nchiorio toge cucu. Oh, okay. Muthaka athire agura muka. Ongera kasauti kidogo kenda. Antu bakuyoga, eh? Ni muthaka athire agura muka. Akugura muka, muka uria aritwa. Akuritwa, antu bathijaga guntu kuthukuma. Ta bwa bakuthii indi. Atiga mwekuru mucii. Autiga mwekuru mucii. Bathi gutua guntu, bathijaga gutua guntu. Muka ura atigwa agia na kaana, kugia na kaana athukirua ni irimo rimo. Akuyukirua ni irimo rimo. Rimo rimo riaja rugi rikumuthiira kathio, rikamwita. Riamwita, rikamwira, "Ciamuka, kunda mathio, warega ri, tukunyua." Rikanyua. Mwekuru uria akaragwa ora, akaragwa ora, rimo rimo rikimuthiagira kathio rikanyua. Tuku ino ingi, mwekuru aruma mwere ugimbi agera agu indi. Tunyoni twaria, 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 twaria cia. Mwekuru aumagaruke rimo rimo irithire, amuria, "Ngukuria cia?" Amuria, "Ji, nutumagwa ngutume?" Amwira, "Ii." Amuria, "Ndagutuma ri, ukathi uge ata?" Amwira, "Huku, huku, huku." Amwira, "Ura, ura. Ithi." Ha, gachingiri kaya. Kanjiria kwoya. Akauria gachingiri, "Bai, nutumagwa ngutume?" Amwira, "Ii." Amuria, "Ndagutuma ri, ukathi uge ata?" Amwira, "Chengere, cheng," amwira, "Tiga." Ithi. Yo kwajire kaugi. Akuya kaugi. Kawe, kariko kau? Kanyoni kaa kaitaga ciana tiga cia. Kaugi. Ii, kaugi. Kaugi gakoya, koya, koya, aumagaruka. Akauri, "Ngukuria kanyoni, witagwa ata?" "Mwambita wa kaugi." Amuria, "Ngautuma i, gwathi ukauga?" Ii. Amwira, "Ii." Uthi ukauga ata? Kenda gwambira nkurumie bia bingi ki bibu nteteagi. Kaugi kamwira, "Ndathi, ngathi mbuge muturi ugutura ika ngiriri, turogi nturia ika ngiriri, kagiona mukua ika ngiriri, mukwaku araciara ika ngiriri, athukirua ika ngiriri, ni rimo rimo ika ngiriri, atikunda mathio ika ngiriri, wana ruji rutheri ika ngiriri, ciamuka kunda mathio itukunyua." Amwira, "We," amuria, "urijaga mbi indi?" Amwira, "Ndijaga munya. Nkaria munya tukwetete witagwa mbariki, na nkaria mwere." Ora auma miro achirumia. Kanyoni karia kaba, kaugi karia kaba. Kanjiria rugendo, kathi na, kathi aturagira, kathi aturagira. Ika ngiriri, tuanirire ntuura ika ngiriri, mukwaku araciara ika ngiriri, athukirua ika ngiriri, ni rimo rimo ika ngiriri, atikunda mathio ika ngiriri, nwa ruji rutheri ika ngiriri. Akuru baa bautura babera, "Ingatiani kanyamu gaku. Rumani nkomango bukengate." Kengatwa, kathi bururu gakinya taara, gakara, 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 batura, bakinya indi ya gucoka banogoke indi. Kaya ara bauturagira gatini kara bauturagira kairi. Bamwe ibamamia, baa bangi bamami toria kiugiri. Wamuturi ugutura ika ngiriri, taturogi nturira ika ngiriri, kagiona mukua ika ngiriri, mukwaku araciara ika ngiriri, arathukirua ika ngiriri, ni rimo rimo ika ngiriri, tikunda mathio ika ngiriri, nwa ruji rutheri ika ngiriri. Muntu uria umwe ukumami maindu indwara auria akuru, "We, tathikiriani, bwigueni kanyoni gaku bwaga kuina. Tatigani ukengata, ibwigirwe bwaga kuina." Gakienda kwingatwa, mukuru umwe abera, "Apana, mea bukengata, tathikiriani kanyoni gaku bwaga kuina." Kanyoni nako kanjiria kairi, "Muturi ugutura ika ngiriri, turogi nturira ika ngiriri, kagiona mukua ika ngiriri, mukwaku araciara ika ngiriri, arathukirua ika ngiriri, ni rimo rimo ika ngiriri, tikunda mathio ika ngiriri, nwa ruji rutheri ika ngiriri." Mukuru uraukira. Abaurie, "Ngukuria ngoromo cia garu." Mukuru amuria, "Ii." Akuria, "Nuu gwatigire mwekuru wake e murito?" Nuu gwaga uria gwatigire mwekuru wake e murito? Muntu uju amwira, "Ii, inigu." Amwira, "Enuka, mumieni rutha, enuke. Kanyoni gaku kwibu gakuuga." Muthaka uju arumwa rutha, enuka no mucii gwake. Athi mukamwa ndeto, mwira bwathukirie muntu atakumenyana ni irimo rimo, indi gwotie gintu arijaga, indi ajiriaga rukiri, aruga kathiania. Ruramwira, "Ii, akaya indi?" Amwira, "Ii, akaya." Ii, mukuru aratwa nyomba yake ara. Ara ndarini, bu mbigagua igitwa kindi. Akara ku. Irimo rimo riaya, riaya, riathia, riathia riauga, "Wa, muntu muka, ena uthumu bukununga kuntu guku." Mukamuria, "We, urume bumite guku ku? Urona urume guku?" Irimo rimo riathia ikinda ringi kairi, amwira, arugama, amwira, "We, muntu mukora." Irimo rimo ritibitagia. Na urumi bukununga bantu, gakinya gaka ti kethume aka. Amwira ari, gakinya gaka, ka kwi muntu ungi ukujite aite kundetera kari kayaku ukundiira. Rimo rimo riathia, riathia, riathia. Riatega juria, riatega juria, riaraitha juria. Amwa, "Wa, muntu muka. E, no thome kathundu kara ri? Ikambi kara kaita kethume?" Amwira, "Hapana. Uthie thome riria, uthie thome riria aka." Amuria, "Kithetu kira nakio ngona kira ri? Ta kiethume." Kethume riretaga munya wa kuthia. Amwira, "Ari, utie gwa, no karugwa ucuru." Irimo rimo riarugwa ucuru. Kambi muntu agurukite, irimo rimo riri mwana gecitha agurukite na naka. Riarugwa gacuru riria kinyua i. A, irume ruti akinyuka rira. Kibanga timpa, amwa, "Yi, muntu muka, ndikwithia uthume bwi guntu guku. Ndikwithia uthume bwi guntu guku." I muntu murume auraga irimo rimo. Ii. Bono na ntairwa atwikira agu. Wow. Wow. Indi maana yeyo, muntu akara kuikithukumwa atiga kamuntu gake, namenya ikegwo chie. Atikaja kwithirwa ni irimo rimo ririku. Kama no kwigua. Ii, irimo rimo rira, irimo rimo, ini njuno tiaragua, irimo rimo ni irume riri ringi. Wega. Yeah. Ni mwarwa njagua muntu akaremu. Akaremwa muntu a ngoroi, ta ngoroi akaumba, akaumba, akagua gituma, baigituma, wa majuiri. Ndaciarwa i mwarwa ga nkuyu, wa macibu e nkuru, ng'uru o muthwe. Ugu ibu mbiji, maitu aguntiga, ntamenya nkuruki ya ugu, ntakura noe. Wow. Wona na ntairwa atwikira ku. Wega. Rugono na ntai birathirira ariku? Birathirira au. Indi bikithira, ngwitikia kwina gintu urathoma, na karugono kau kaingi itugoneri maita jamaingi, jamaingi, na ingwitikia karwimbo gaku no kethirwe kena mwanya na gaka, "Muturi ugutura ica, ngarira ica." Yes, iu niyo version yetu iria twagonerwa i mami na rugono ruthongi, ruthongi, ukaigua, ah! Na nyombero ni kurunka irume. Very good, very good. Beautiful story. Antu bathongi bangonera tugurugono na bambira ndeja mbukethie. Na o kairi mbite na mbere gucokeria nkatho nontu bwa kugwatanira na uni kiri mubango jwa kureta Kimiru jwa gucokia ruji mwerene. Kimiru kigacoka mathuganione jetu, tunywene twetu, na turitane aana betu bado mugambo juju jwetu jwa Kimiru. Nikenda tukaugaga ati twaumire guntu kuna, na ikwari na antu ana batutongererie, na twitite guntu kuna, na twenda gutongeerua ja uria Amiru batongeerue ni antu ana, kana twenda kugita ja uria Amiru bagitaga, nontu ukethirwa utiji na aria umite ri, uga ii, akwenda umenya na aria witite, ukamenya atia? The best step forward is to go back to the roots. Na going back to the roots iti kuuga you abandon technology kana you abandon the modern stuff. Iriuga you embrace the change, uri anchored in your culture, uri anchored in the original na aria twaumite. Iu nio nandi kwa empowered. Indi ukethirwa utiji na aria umite, urenda kwaria Gichunku gionka na Giswahili, na utikwenda aana baku kinya bongo barie Kimiru, iu nayo ngikuutaga Ngugi wa Thiong'o. Hiyo ni enslavement. So, let us liberate ourselves. Let us empower ourselves. Twarie kiria tukaria, Kimonimoni, Spanish, indi turi anchored kiri our mother tongue. Kiria turi Kimiru, Kijaluo, Gikisi, whatever it is, twe anchored kiri mantu jetu ja tene. Mwanka Sunday iu ingi ngikuretera mubango jungi jwa The Cietu Show. Ukare wi majiga, nkigukethagia ndi na aja. Mboa. See you then.